Manyɔk atɔ̈ 13 headship yic ke paan ë Tuï. Manyɔk arɛ̈ɛ̈r 118 executive ship paan ë Tuï. Manyɔk arɛ̈ɛ̈r almost 798 sultan paan ë Tuï. Manyɔk yïn cï ŋiɛc ruai, casket wä cï dɔm thok, kɔcku wä cuk witness. Manyɔk acä yen käŋ ke diäk, ku kööl wään tɛ̈n kuan akïm acï lɔ lɔŋ yen, acï thiëc tök. Ye ka lueel yïn raan cɔl Deŋ, yïn thɔn ŋäth, acïn raan dɛ̈ rɔt lueel acie ɣɛn. Yïn thɔn ŋäth. Ku lɔ̈ŋ jal lɛ̈k Manyɔk, kärɛc ŋäth ya ku, ku lueel ka ŋot ke tɔ̈u ŋuɔ̈th. Da ye raan cie gam, ka bï këde yök. Manyɔk acï dɛ lueel, acï lueel ya yïn thɔn ŋäth, ku acï lueel yïn kuur bil nyaaŋ. Kuur bil nyaaŋ ŋäth ka cï gem kueer ke lɔ bï thök. Wala Manyɔk mu cïn këdït lueel, ku wala lɔ mu kuɛɛr ë wɛ̈tdu. Yïn Manyɔk yïn ca leec. Awulian wään thɛɛr ku la amat de yic, ë ka de dït, dït de lueel a diu, diu, diu. Awulian acie riit cï rɛ̈t diu. Wala la gut cɛɛn adam thum Awulian acie bï beer. Yïn Awulian yïn ca leec, thiɛɛr kun yïn ca leec, ca Salva Kiir Mayardit ca leec. Kun wään yïn wek wärɛk, go tadhia go gɔ̈t. Aŋic Manyɔk. Ku ɣɛn, Manyɔk ŋic ke alueel, yïn Manyɔk, I want to promise you. Acï dääu lëu Deŋ dääu ku lueel, kɔc cï ke baar acï ke kueen. Wala yöŋ wën, yöŋ wën ë wään. Wään ke raan dɛ̈ cï baar. Ke Manyɔk akën abaar acä yen thalatin. Aman wek sultan wok jɔ lok ba jam. Jam an ku jam Manyɔk. Wɛ̈ɛ̈n acï wek tueŋ, lan wok ŋot wok jam. Wo bï lɔ jam ya, të cï wo lɔ baai, wo bï jam të cï wo bɛ̈n APT. Yen atem, Manyɔk ke raan ë meth. Aŋic man ke këdɛnë, abï lɔ ka tek acï raan tök acï bɛ cam tök. Wo cak leec të piny ke wun kuaar, ku jɔŋ dï lɔ jik.